Dann kommt das Dritte, das heißt: Kennste dat? Fragezeichen. Denk ich terück an Fastelovend, an de Ruhr un an de Worm, ja, an Overbrook un Hinsberg, an Kempe, Ongerbrook un Drömme, dann sind in mien Jedonke der Klompeball un och der Zog. Der Elveraod kommt och drin vür. Va Brook de Waterratte, de Puddingsmänn va Hinsberg, de Hahne sind va Drömme, de Komule va Ongerbrook, va Kempe sind de Gröne, va Effelt noch de Kaffemänn. Der Prinz und seine Lieblichkeit, hüüt mutt ich sage, es war eine schöne Zeit. De Kirmes op der Maat, twiemal in et Johr, op der Herfst un in et Fröhjohr, mit Kirmesjeld va Oma un va Onkel Hein, van os Mam un ose Pap, va Kepp un va Katriensche, dat wor zwar damals völl, för os doch meestens knapp. Selbstfahrer, Schiffschaukel, Schießbuud un de Raupenbahn, dat Jeld, dat haue vör nie lang. Kettekarussell un Stöckskes Kokosnuut, dodran jove vör et ut. Bes vör nix mie haue, dann deng der een oder angere an en Buud och allens jet klaue. Et Sonndes jeng mer meestens in de Hommes, die wor nämlich iesch um 10. Dat jeng so grad noch mit van de Daas, dorf jo, die Kopie. Later wurd och allens geschwänzt. Dorfs dich mar nit erwische lotte, wennste be Wallraffe Johann soats mit de Bären in de Kotte. Af un to wurd och jekatt. Jekegelt wurd be Flöppe Hupp. Völl Beer wurd meestens och jedronke. Töschedur och allens en Julaschzupp. Jäte wurd heem damals jot un deftig. Erpel un Muere jov et ongereen, dicke Bonne un Schavoe, töschedur och allens en Werkespuut. Och Heringe va Florak Fritz. Et Friedags fleischlos, das war klar. Et Samsdes Eintopf, so es war. Erte, Bonne, Linsezupp, als Nachtisch meestens Eiemax, Kiesche, Piesche un Kompott, Klöskes en de Zupp, dat wor et Sonndes mar, un net etwa am Werkeldag. Meestens jov et dann och Pudding, Schokolade mit e Kletschke Sahne drop oder Vanille mit jet Himbeersaft. Man wor tevrie un man wor satt. Jesproke wurd wie ömmer och et Sonndes Platt. In der Jemeindesraod wurd damals heftig despeteert. Do jeng et rond, do wurd sich net geneert. Kosch ene methalde un dem anderen Paroli biete, dann säht ose Pap, dä bliff biem op. Traf ein Ereignis einmal unerwartet ein, war schwer vielleicht nur zu begreifen, dann säht os Mam, dat well aver jet heeche. Wie Franze Franz, Gott hab ihn selig, vor Johre al bemerkte, Platt jesproke, dat deet jot. Drum han joe Mot un sag ens Brasselsköpp, Mantelströpp, fiese Möpp, ene billige Voddel. Manchmal is en jet ene Broddel, ene kleene Knoddel, en Pöttgroddel. Obacht jeve, för de Rente kleve, Tüte, Emmere, Keste, man versteht et meeste. Der Krutwusch un et Eschekrützke, de Frömmes un de Hommes, sich an jet schenne, sich jet lenne. Auch ist es wahrlich kein Zinnober, dat ene Stüpp mir wärmt wie ein Pullover. Erpelschale, Schwattpetale, hörst du, wie das klingt, wie diese Sprache schwingt? Ist sie nicht Musik in unseren Ohren? Für diese Sprache sind wir doch geboren. Sie passt zu uns, wie wir zur Ehr. Sprich Hochdeutsch dann, wenn es sein muss. Wenn du weilst in Regionen, wo ein Unbekannter ist der Fuss, wo es heißt, es ist mir egal, statt Schiet jet drop, wo es ohne Kopfbedeckung heißt, anstelle von Blutskopp. Wenn ich os Platt och net üvverall un ömmer spräke kann, so denk ich doch völl in Platt, weil os Sprook en Sprook es för et Hatt. Van der Schwarzwald in der Selfkant halt ich völl Größje Red, spräk Platt, op Deivel komm raus, dat wünsch ich euch, denn ich bin un blief ene van euch. Dazu muss ich sagen, dass ich diese Gedichte geschrieben habe, als ich noch im Schwarzwald wohnte. Ich war 27 Jahre im Schwarzwald, bin jetzt seit 2 Jahren wieder hier in der heimatlichen Region zurück. Diese Gedichte sind dort entstanden, deshalb hier zum Schluss van der Schwarzwald in der Selfkant. Ne? Das stammt also aus der Zeit, wo ich noch nicht wieder hier war.